So, amiga, what is up and welcome back to my channel. It is your girl Jennyfer Ross, and I'm back at it again with yet another video. Today's video is a special upload because today is Keti Koti, and since I am dating someone from Suriname, I have a special connection to Suriname. I have a lot of people supporting me from there, so this is a special thank you to all of you. I decided to go with the color green. I wanted to do, like, something with the colors of the flag, but I didn't want it to go too Christmassy since the colors of the flag are green, red, white, and a little bit of yellow, I think. So I wanted to do, like, I chose green, okay? So that's that. And I also did, like, this little hairstyle, so I hope you like this, and I hope you enjoy. To make it extra special, I'm gonna have Benny do the voiceover in Surinamese, but don't you worry, I will have subtitles, so I got you all covered. I'm gonna stop rambling and just go ahead and get into this video. By the way, Benny doesn't know that he is gonna do the voiceover, so pray for me that he actually does the voiceover. Otherwise, I will have to figure something out, but I think he will be a good sport, so fingers crossed. Ai, ai, dus dan mi doro, mi doro, mensen. Dus dan mi o yepi Jennyfer even nanga a voice-over disi. Dan wi e start nanga wan matte primer fu L'Oréal. En dan baka dati, dan wi e go over nanga wan Fenty Beauty foundation. Dati ook tu yu e lobi tapu yu fesi. Mi si taki Jennyfer abi wan sani san gersi wan eksi, mi denki taki na wan blender. Dan nanga dati yu e lobi a foundation abra a fesi, mensen. Luku dya, a e weri wan sani san gersi Pikachu, maar goed. Wi e go doro. Wi e go doro. Ai, dan yu e lobi a sani. San yu e lafu lafu, Jennyfer? Ma dan wi e go doro nanga wan concealer. Yere, meki mi du mi wroko bun, oké? No lafu lafu dya. Efu yu wani lafu, go na doro. Ai, mensen, wi e go doro. Jennyfer e stori dyaso. Dus dan, ya. Dan yu e poti tapu yu fesi-ede, yu e lobi en moi tapu yu fesi-ede. Yu kin na taki a tapu a... Broki fu yu noso. Ma dan wi e go doro, wi e go doro, disi na Banana Dreams powder. Dus mi no sabi san na a sani, srefi, efu na wan setting powder. Dan yu e teki wan bigi kwasi, kwasi a fesi. Kwasi a fesi moi, te leki a de moi, dan yu e seti den eyebrow nanga wan brow pencil. Wan syokolade wan. Disi e teken moi so, de seri, maar goed. Hij zit kon. Mi de benieuwd san a eindresultaat. San na a sopo disi, Jennyfer? Na sopo yu e poti gi yu fesi, gi yu wenkbrauw. A na so den umasma tyari, boi, un tyari streek. Luku drape, mi de so, ai, kon wi e go doro, mensen. En disi na Murmur Hard Palette. Mi no, oh, disi na eyeshadow. Mi Gado. A heri sopo san a lobi gi en wenkbrauw meki mi bruya, maar we zijn weer op schema, mensen. Dus dan wi e poti eyeshadow. Dan now, dan wi e kenki nanga wan BH collectie, no? Gelukkig Jennyfer poti ala den sani na ondro, seri. Disi na liquid. Mi sabi taki wan leisi mi poti make-up gi Jennyfer, dan a sani ben misluk, ma Jennyfer sabi poti en. Dus dan yu e poti a eyeliner. Jennyfer, san na den diamant disi dan? Ma na. Mi Gado. Oké, dus. No, a heri diamanten sani saki dyaso. Jennyfer, pe yu feni den diamant disi? Maar goed, mensen, dan wi e poti den false eyelashes. Oh, ik moet geen vals zeggen, no? Ai, dan wi e go doro. Highlighter now. Seti san poti. Wi e poti den highlighter dape ini a uku fu yu ai. Dan wi e go doro nanga a compact powder fu Sephora. Poti dan tapu moi tapu. Na wan blush volgens mij disi. Disi na blush. Blush, ya. A make-up poti moi nanga den ston. Jennyfer, boi. San compact foundation ook tu. Ja, oké, we gaan door, mensen. Dit is een bronzer. Poti pikinso bronzer, lobi en gi a fesi. Tamara na Keti Koti, no? Oh, is een Keti Koti look. Oh. Oh, now mi begrijp dat. Poti pikinso gele Surinaamse kleuren. Oké, oké, oké. Highlighter, Hustla Baby. Fu Fenty Beauty, mensen. Lobi, poti ala sani moi tapu yu fesi. Eigenlijk. Jennyfer gersi wan zonnebloem nanga wan tu ston na en fesi. Ai, mensen. Zijn er zijn lippenstift, no? Oh, oké. Oh, Pikachu gwe, no? Oké. Mi Gado moro. Yeah! Castorolie. Disi na castorolie. Vervanging fu kokos. Hey! Mi Gado! Yeah! Ai no. Din so poti omeni ston ini en wiri. Eigenlijk mi ben fu luku a film disi fosi mi ben... Mensen, wi e poti ston ini en wiri now, yere. Oh, wacht even. Na wan Surinaamse vlag yu o meki tapu yu ede, Jennyfer. Oké, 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 oké. Na wan thema, mensen, na wan thema. Moi, man. Moi, man. Stenen. Oké. Na wan aparte look. Ma dan efu yu spoiti a sani tapu den ston, a setting spray, dan den ston o dof, toch? Den no o brenki moro. Oké, mensen, disi na a finish look, a kba look. A muilek pikinso fu vertaal a sani kon Surinaams, maar goed. Ik moest mijn werk doen, gratis. So, yu e si fa den sma disi lobi gratis sani, maar goed, mi du en kba. Mi howpu taki unu lobi a filmpje disi. Mi e winsi unu wan switi Keti Koti. Nanga grantangi. En un geniet fu a dei. Adyosi.